Ухтаын олысьяс йӧзӧдӧны ӧтуввезйын мичмӧдӧм керкаын снимокъяс. Некымын во нин Бушуев нима уличын сулалысь керкаын олысьяс баситӧны яръюгыд биясӧн ассьыныс оланінсӧ. Тадзи найӧ зільӧны козьнавны карса войтырлы выльвося ловру. Ухтаысь юӧртас Анастасия Михайлова. Выль во водзын Бушуев улич вывса 19-ӧд керкаысь артмӧ быдса мойдкодь серпас. Татчӧс олысьяс лӧсьӧдӧны инсталляция. Мича козъяс, югъялысь доддьяса кӧръяс, гӧгӧрбок гирляндаяс, пӧнаръяс, чачаяс. Наговицынъяслӧн семья паніс выльвося традиция 2010-ӧд воын. Талун Бушуев улич вывса керка улысянь вылӧдзыс югъялӧ уна рӧма биясӧн. Стенъяс вылын позьӧ аддзыны серпасалӧм сюзьясӧс да уръясӧс. Социальнӧй везъясын ухтасаяс йӧзӧдӧны мойдкодь керка водзын фотояс, ачпасъяс. Сейчас вспоминаю, вот... Тешкодьсянь заводитчис, серам петавліс сэки. Вӧлі кӧртысь вӧчӧм ичӧтик коз пу, сулаліс балкон вылын. Ӧні найӧ оз нин артасьны, мыйта мичаторъяс вӧчисны да ньӧбисны. Уналы керкаыс ёна кажитчис. Бӧръя воясӧ карсаяс весиг асьныс вайӧны чачаяс, гирляндаяс, медым ёнджыка мичмӧдны керкасӧ. Таво семьялӧн лоис нӧшта отсасьысь, орчча патераын олысь ань. Я просто попала чудесным образом, вот. Ме шензя, мый веськалі татшӧм йӧз дорӧ орччӧн овны, кодъяс тэнӧ ышӧдӧны бурторъяс вӧчны. Ме кӧсъя, мед эськӧ быд морт аслас йӧрын, мирын оліс, аскӧдыс сӧглас. Оз ков виччысьны кодӧскӧ, морт ачыс вермас вӧчны аслыс мойд. Ухтаын татшӧм кодь керкасӧ сэсся он аддзы, кытчӧ эськӧ окота пырысь волісны карсаяс. Наговицынъяс 14-ӧдысь нин вӧчисны типовӧй керкаысь мойдлысь пельӧс. И традиция оз кӧсйыны орӧдны. Нам с супругой очень Меным гӧтыркӧд нимкодь юксьыны асланым шоныдлунӧн мукӧд йӧзкӧд. И кор найӧ вочавидзӧны, кык пӧвстӧн нимкодь. Вочавидзӧмыс — ухтасаяслӧн сьӧлӧмсянь ыджыд аттьӧалӧм. Найӧ гижӧны та йылысь социальнӧй везъясын, кырымалӧны фотояс, сьӧлӧмсянь радлӧны да шензьӧны карлӧн мичлун вылӧ. Кор аддзан татшӧмсӧ, гӧгӧрвоан, мый выльвося чудеса позьӧ вӧчны миянлы, быдӧнлы. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.